Mister S. Ngokun ni rachi pawi a ito administrator chu Reverend Hetso ba tua ni pipa ni rachi pawi a chu ha ju su le ni church ni tu ju su le sini ito program hana su ta re doni. Ito associate pastor Jani rachi pawi a program hai su ta ju su le. Ramo kalo pawi. Wai shoji shona kauna shoji shona me. Apostle ba pili kika da wai. Na putu tu jali ne family, jabu family. Ina ni program ramani sota ba. Yo hai ta vil ma te du sa tiru wai shoji kauna tu. Yo kama saulai ne ta vil wai wai si. Wai da ramani si. Kya wai si to ko da wai. Ma khali na ji ji rai ga pa pa ko be ta vir ma ba si na ta ne ma pa ra ko wai lo. Amen. Ito administrator, but we are unveiling of monolith hana program su ju su bla. Kalo shure, ji group is a bit here. Ana, ito kuyu, aliha puma bit here. Kalo shuyu, ki kozo. Irareke, ito rapu vio, adune kozo. Abraham hai, ito ramai Jehovah de kicha pai. Abraham ne, papa, ne mai Israel mai to lo ma, mai he mai char ku kale. Te di pok ya ku ku chu hele. Chule, ni ha pu te pu hin lo. Ni lo ha pu le. Ni hao, ru chu, ni pao te pu le. Ni de kai pu le. Genesis chapter ki hai ku verse a hai a swen ki ko to to re. Hello, how you? Alipe. Yo so ga kyo to cha ha ta alipe. Ani chu, ini so la ku zo. Ani za. Dei pao mai le, ra mai le, chao wa ba le. Dei sa ha le mo yu. Peace. Kao nya i ko ga le chu. Chao wa ba le. Hana chao wa ni ri ra. Ka su su. Ale hai na ba ni mai ke ju. Kene yo. Hai ju ja lu mo. Ke me le ya. Mai dou ku ya. I mai tse mai pao ve pao ra. He mai dou ni. Pao rang wei Golden Jubilee su. I su lu mo la he. Hai ve pa cha pu mo mo. Ani. Ya bu. Ra mai le si ba. Ku cha ma ha. Mai dou ha. Ju shi ko ti. Pao rang wei Golden Jubilee. Ni ga ji pore. O, nya, la ko ma shi ji ni. Tei sa, peace. Tei sa, ra shi, tha shi te ko. Kha tu la yi. I cha ma ni ni. Ni ni la shi cha. Hopa puo, ana he, ha puo te. Oh, ito mate popu Jehovah. Avei dio nini ha puo, tuisu koze Abraham hi nini ha puo ni. Chukoute Abraham ni, hawa ni ko ko. Isaac hi nini, poi tate ni ko. Chukoute, tipo he, peace ni. Jisu Khrista bu puni, kolo ko, jo, jalama te dihi, ito haje, lona tamai, kia laba, jo na ban, peace ko, na ngala jo ni kila, liberation. Jo hopa pule, Jisu ni ko hopa pule. Amen. Amen. Hai no ano, hoya dikiki, the power ja, sula, put my, the power, not to my, the power, so be, ram pasha hai. So that, put my, not my, ma, put the, Ramai nou permanent bond. Taisana pe policy, ralusi. Ramai nou ko de hai, de permanent so policy. Ram chi khan pitu re. Ramai nou poi de hem de hai. Dissolved by death alone. Thainu pinde, thainu dissolve pinde. Dikha hai, Ramai nou put de dikha hai, dissolve pinde. Ramai nou blessed by God. Ramai nou ha pinde. Be multiplied and fill the earth. Ka, people, people, my, ka, who know, how we. Sabedela, poyu, chikha hai wan, rüya, zü, hüa, diju, jo, ilena sa, poyu, zü, dane, dawe, zü hai, züna, chikha mi. Ramai chikha, züna, pi poyu, lasum. Washi, wama, yu, lasum. Chomaro, yu, lasum. Kau nene hei, ha nene hei. Ramai bi, hei beli, tsü kura, Ramai ba sha, Ramai bi, leli na hei, tsü kusho no, sopui mene, program hana, program we, program hana celebration. Tade mene, chao sono, pe ko hei, pe kami, sopui program we. Dite khe, ana talayu, po reng mo tubai, talayu, po bai mo tubai. Ramai nou tse shie no, ja zune, ja wu se na. Dikha me, kau wa sho no, ha wu zune, ju ho zelo, ha ku la yu, le hi lo, Ramai de. Di sho no ha wu zelo chio. Ramai hapa kau na heli dikha sopi chio. Dikha mai tuma hemai sho, hemai sho hem. Puma Ramai sho pao, Ramai sho pao. Sopi chio. I, ya na poma ya hina. Chena ha ha pe. I chana mai, dos mai to, i chana mai to. I chana mai, na le to, mai ni. Ha wei shu, wa wei shu. He he, ya sule, ya hebele, mai peto, rawa leo, mai sunya, i ha ko ya bi. Jisu Khrista dinu. Amen. I never said that I would give you silver or gold. Holding you would never feel the fire, shiver in the cold. But I did say never walk through this world alone. Mm. And I did say, don't